Sərbəst de şımə az izin ki, söhbət bıdə bıkəm. Nənon handeşone. Bəşmə xoş ome, səğ bıbu. Ve səğ bıbu. Arzu kardəm ki, Xıdavandi aləm Hacı Hamili can sağlığı bıdə ki, de çəy təşəbbüsi əmə mı beşəmon. Xıdo bəy zu bıdə. Im məclis Xıdavandi aləmi tərəfədə jıqo təşkil be. Az vey sevinmiş bedəm bı barədə. Xıdo bəy ancaq can sağlığı bıdə ki, qıləy bəy alqış, artiston alqış bıdən. Ve səğ bıbu. Təşəkkur kardəm bə tı ki, əmə həmişə çı tolışon roədə çiçi lazime, detobə son nəfəsi əmə xoşo ıştə nənə zıvonədə. Heç vaxt ıştə zıvoni nıbəbırnimon. Çəmə zıvoni heç kəs əzıni bırniye. Əmma az ısə bı səhnə dəvət kardəm qıləy çokə kinə, əv çı nənon nəvəy, Naz xanımi. Qıləy çokə dastəkə bıkəm be, Naz xanım da boyo. Ha. Çokə sədoşən hese. Əmə sutimon. Xalq mahnısı. Əmə sutimon. Əmə yavaşemon. Çiç bə, əvrə sutə. Tı suti, əmə bı çi sutəş? Çiç bə ki. Ov niye yo, ov çiç kadar da çiç, əvrə çiç bəkəm bıdo. Naz xanım əvoni. Bı çi? Əvoni Naz xanım. Naz xanım? Çiç be Naz xanımi? Isəşon zanq kardə, bəmışon xəbə kardə. Naz xanım peşə. Şındəş noə, peşə bə bıdımconə du. Bıdımcon çınedəy. Epırtə çəyo, eqıniyə, çəy lınq arşiyə. Ya tı, ya ıştəni bə dastənə, ya əməni bə dastənə. Bəşi, hə? Bıdımconə duən şındı pebəno. Tı çiç votəşe də? Də yanlış votəm, əmə çiç bıkəm az da. Sə əmə çiç bıkəmon, əmə? Ço zınəy, əmə. Tı, i dəqiqə elanım karde, cəmatən çəş kardəş. Şımə darıxmış bəmənən, ısə bıdə Naz xanım bıme. Naz xanımi bıə. Naz xanımi lınq arşiyə, bıdımconə du, tə eqin ya. İ dəqiqə ıştə bəmən, qədə-qədə fikirləşmiş bıbi, qədə. Fikirləşmiş bıbi. Az fikirləşmiş bıbım. Ha. Çımı qılə dusə zoə hese. Əçəy dıl pure. Ha, bı i kəlməy bıvotı. Bılə boy bıvotı. Ha. Naz xanım, ənə ni bıme? Çəmə qılə dusə zoə hese. Ə bıme i kəlmə bəşmə sə çiçsə bıvotı yəni. Də bı yəni. Açıq fikirləşmiş bıbım ki. Tınəmiş, tınəmiş fikir bıkə. Azən? Tınəmiş fikir bıkə. Bə İron romon o karde. Dılon həmmə şo-şo karde. Bino be ın barde-varde, bə tacir vey kəs oqarde. Bı çanə beko odəmi dardiyən ome dodəmon. Ovaştin sərhədi bəton, vindışone xosə jimon. Lıv bə lıve purə dukon, xəbə qətdən şımə çokon. Bino bedən vindimon, 73 sor ın orzu be. Bə iyəndı tamarzi be, hovə-boə, pığəz oə, bağləm oə, ısət fırsət Xıdo doə. Bə iyəndı kə bışəmon, bə ğonəği və beşəmon, dıl okəmon, kəş okəmon, deşmeni mədəmon əmon, eçə çəşon ku bıkəmon, sufrəsə çiç be ekəmon, dodəmon 100 kərə əmon, peydo kardən turcə çəmon, alverədən ve odəmon. Sedən dəmon, zırnıq ərmon, ijən kəmon, lefi-lefçə, çomçə-keçə, bıskə keçə, tocə pəlçə, kanə xolçə. Tirmə şol, kuytizə bıbışe suxol. Şəkəson bardedən bol-bol, nımande dukon daha heç mol. Dərqəzən çinən şe bəton, bəs çəyo çiç ome bıton. Metrəy mol həməysə reçin, əyo bə sunkə dəçin, be əyo ləməsə dəçin. Eçəsən ve sərfe vəncin. Tarifış çanə qəvədə, pul pidə, pulən bəvədə, bışi bə xeyli çəvədə. Pətəyən bıbə bə Ursət, peydo kə qılə Marusya, alveri taraskə balə, jimoni doroskə balə. Naz xanım da biyəm. Bedəm kar, bedəm kar. Çi be? Sə quruğuni. Ha. Çiç biyəm Naz. Çiç biyəm. Peydom karde. Çarəmon hese. Çiç ki ya çarə? Çarə əve ki, mı ıştən sədom hese. Vay, tınım biyavri bıbış bə. Şımə ıştən bəhandım. Naz xanımi əvəzi. Atiş bəbi ki. Tı zındəş ki mədəniyyət çiçe? Tı zındəni mədəniyyət çiçe? Tı zındəş ki mədəniyyət çokon omə? Zındəm. Çokon omə? Çı tolışonku. Əv düze. Hanı çiç bıdə ki? Əv düze. Tolışonku. Zındəm, mədəniyyət çiçe? Çiçe? Mədəniyyət əve ki, şeir vote. Aha. Rəqs karde. Aha. Mahnə hande. Aha. Hanı çiç bıvotım? Zıvonə roşton zındəş? Zıvonə roşton? Ha. Bıçı zındəm? Ha, bıvot qılə hələ. Ha, bıvotım. Bıvot. Bıvotım, ha. Bıvot, hanı tı. Sa suk, sa tıka suk, sa suku tıksı. О, молодец. Pinə qılən bıvotım. Qılən zındəş? Ha, bıvot. Qılə lonqə lorun, ıştı lonqə rəsə, lonqə las, lonqə nırazı. Nə? Tı je ıştı qavılə ve dal dərəsən çiftış. Dənə bərəsə. Nə qədər şey. Çoğu. Ya, qoyan. Udanı. Başda bıvot hələ. Qılə lonqə lorun, ıştı onqə razısə. Onqı. Heç şımə onqı hardə, Tolış? Çəmə Tolışədə çokə onqı bedə. Ve itkə nez bedə, amma çəmə Tolışi onqı çok bedə. Onqə raz. Hələ çoko rəsm kard. Bəzıniş kard, rəsm karde. Şımə bəzın rəsm kard kuye. Hə, bıdə. Rəsm kar. Əhsən. Rəsm karde zındə, maşallah. Tamam, işte, ha. Bıvot. Mahne az çı lazıme bahandım. Bahand, ay sağ ol. Tı ıştəni qətiyyən norohət məkə. Mahne, tı səhnədə hələ bımand, çoknə bəmandış. Duz bımand, duz, duz. Səğone, tamaşaçi bıdə nətərsi, bənə odəmi bımand, yəni. Duz bımand, ha. Sə diyəno neməkə, itkə, itkə, ha, pısı. Sə diyəno neməkə, ay sağ ol, ha. Ay sağ ol. Ha, qılə dəstəkə bıkəm, maşallah. Ha, əmizane, sə başlamış kə. Mahne başlamış kə. Mahne başlamış kə. Ay, bımand. Ha, başlamış kə. Başlamış kə. Başlamış kə. Ha. Haydi. Mahne kovrəku başlamış kəm? O təni bə zəmin nıkən, bəpe tə çiço təştə. Mahne sıftəku başla. Sıftəku başla. Başlamış kə. Başlamış kə. Mahne sıftə çımı yodo beşe. İlə çı mahne sıftə çımı yodo beşe. Familiya, amma biyovri bu, amma çı mahne həmişə sıftə çımı yodo beşe. Həmişə ya. Tı sıftə, miyonə zındəni? Miyonəku bəbe? Miyonəku bəbe, çı miyonəku? Əçəy miyonə bəçım qədi, bəçım yodo omeydə. Ha, ay, ısə başlamış kə, başlamış kə. Camaat, başlamış kə. Ne, miyonə çımı yodo beşe. Miyonə çımı yodo beşe. Canım ki, miyonə çımı yodo beşe. Şımə oyunla bın, ami, sən tənə başla lağıji, mi yox, ha? Mı ancaq o çımı yodo beşe. Hətta miyonə zındəni, çı sıftə, oraxı bu, oraxı bu da, boş ver, ha? Mahne sıftə, miyonə, nə kəs orax çıku bəzne. Bəs tı boçi beşəş? Tı co bıkəm, yəni. Tı bımand, çım kutsə. Tı çımı quşədə bıvot, mahne sıxanon bıvot. Azən bəvotım bəşe cəvo. Bəbe cəvo. Bəbe cəvo, ne? Yaxşı. Bımand, çım quşədə bıvot, bıvot. Təqdim bıkə. Bo şımə handə Naz xanım, ənə omə nişonədə. Əm lazım ni, lazım ni. Nərullah handə. Cəvəsi Nərullah handə. Oy bımand, mikrofonədə bımand. Mikrofon. Tamam, tamam. Bıvot, bıvot, bıvot. Adamın vində, adamın vində mıni? Nə vində, bıvot. Az bə kuçon ov peşandə. İtkə durust kə. Bı arədə sıxan nıbu. Bı arədə sıxan nıbu. Axmaq, tı çiç votəş? Tı ısə şıxıni bə zəmin bıkən, bəpe, tı çiç votəş? Uqət, uqət, rəbin. Ay, qılə muğamat. Tə bıbə, muğamat lazım ni. Tə. Aman, aman. Kəybə obe, cır-cır kardeşe. Ay, sahədə tır-tır kardeşe. Beş şey yox. Beş şey yox. Kəybə obe, cır-cır kardeşe, tırasur sahədə tır-tır kardeşe, tı boçi bəmı mır-mır nıkarde. Beş, aman, biyavru kanı, beş şey yox, bax, səhnə bə tı indi. Beş şey yox. De ki, çımı axmaq Həsən. Ömrüm bı çiy eylə kardə, az ıştən bahandım məni. Az ıştən çok zındəm hande. Tı çoknə zındə, tı ikərə vinde az mı hande da. Bə kuçonım o peşəndə, bə kuçonım o peşəndə, tı omeədə veqarnıbu, tı omeədə veqarnıbu. Çağonı bıjı qobışu, çağonı bıjı qobışu. Bı arədə sıxannıbu, bı arədə sıxannıbu.